Sudah? Jadi? Jadi. Sini ga ada, kayaknya. Yang lain nyanda ada apa, nga ada bawa itu Aqua, Yang? Aqua, ya Allah, ada, Yang? Nga pi beli raba-raba jo dulu. Ada orang main Aqua? Aja. Di, nyanda, di sini ada apa-apa, sayang? Teh kotak, teh kotak dingin ada? Ada, ada. Mau suruh jo pa dape ada jo. Apa, Nutri, Nutri apa, nah? Sari. Iya, Nutri. Ada, ada kalau hari Minggu bagini ada. Oh, iyo, itu jo biasa. Apa? Mau suruh beli apa? Itu jo teh kotak, kan, ya? Jenap. Apa yang nga punya, Yang? Teh kotak. Teh kotak. Cuma ini teh kotak. Teh kotak jo dua, yang penting bukan SpongeBob. Yang dingin, bilang teh kotak dingin. Iya, halo. Iya, halo TikTok. Sekarang Tante Lala berada di Gorontalo City, guys. Iya. Halo Tante Lala, iya sayang, halo juga. Tante Lala beli akang iPhone saya. Ih, amin. Insya Allah, sayang Hamzah. Makasih. OTW, Tante Lala, biar cuma satu porsi. Cus sayang, OTW sini pa Tante Lala. Tante Lala di Gorontalo ini, komang. Teh kotak. Iyo, teh kotak jo dua, sayang. Supaya mau. Halo, ya, halo, Tante Lala pegang itu lipstik. Bukan lipstik, sayang, ini cupang-cupang dari Alfian Lintah, ya. Tadi malam dia habis cupang-cupang Tante Lala itu semalam. Semalam itu dia habis cupang-cupang Tante Lala itu, tadi malam dia habis cupang-cupang sama yang, eh, kiapa bagitu, eh? Hah? Mana yang nyanda timbul-timbul? Jaringan. Hah? Ini ngana ada. Mana? Ada ini taro kong ada biar satu. Jaringan banyak. Ai, kiapa bagitu, eh? Coba bikin akang yang. Tante Lala, merahnya bibirmu kayak anusnya ayam, ha? Salam dari Wakatobi, Tante Lala. Iya, sayang, salam-salam juga dari Wakatobi, setang, eh. Kita heran ngana Andin Cinreng. Kiapa ngana bilang kita pe bibir sama deng panta ayam, ah? Jadi ini, jadi ini. Jaringan? Ini setang-setang putar di TikTok ini, kenapa tidak ada, eh? Oh ya, biar jo abis ini no, baru kita mo pake apa yang, eh? Abis, kalo makanan so datang, kita pake TikTok jo, eh? Kita heran dia itu, eh, mo suru sapa dari Wakatobi, kong kita de bilang ta pe muru sama deng panta ayam, eh? Panta ayam yang sangat merah, eh? Ngana pe setang deng ngana nintau ini cupang-cupang Alfian ini stenga mati susah, Birman mo iko, ah, setang, ah. Ngana bilang kari pa kita yang ta pe bibir sama deng panta ayam. Sapa itu dia, eh? Sapa de pe nama itu, eh? Ngana share kamari setang, eh? Nanti kita pi bawa panta babi pa ngana, eh? Nanti kita pi bawa panta babi pa ngana, eh? Kita heran juga. Tu setang putar itu dia bilang, bikin ilang sukacita mo ceke, eh? Bikin ilang sukacita mo ceke, eh? Dia bilang kari Tante Lala pe bibir sama panta ayam. Kayak anus ayam. Serius, setang ini Yading Flow ini, sudah jo setang. Tidak usah lagi tambah-tambah, eh. Tidak usah lagi tambah-tambah, eh. Itu leher so kayak roti. Leher pembawa berkah, sayang, leher-leher Bugis, ya. Leher mengandung banyak sekali emas-emas, sayang, ya. Bukan seperti leher-leher kalian itu, leher-leher yang membawa banyak sekali petaka-petaka, ya. Banyak sekali timbul-timbul cupang-cupang maupun, kasih kita rindu orang-orang ini. Sudah ada yang butul, Tante Lala di Kayu Bulan sama rumah Alfian. Belum, cuma tadi Tante Lala ada ka sana, soalnya Tante Lala ada mau kasih kaweng papanya Alfian, ya. Soalnya papanya Alfian sekarang sudah duda, ya. Karena dia pengusaha minyak kuda, bapaknya Alfian itu pengusaha minyak kuda, kalau anaknya pengusaha minyak lintah. Jadi, tadi Tante Lala sudah ke Kayu Bulan ya, ke Kayu Bulan itu Tante Lala mau kasih kawin bapaknya Alfian ya, karena dia sudah duda ya. Ya, tapi dia belum mendapatkan jodoh, sayang ya. Jadi untuk para janda-janda yang sedang kekeringan di sini, kalau untuk kalian yang mau, kalau kalian ingin sekali, jaringan ini, jaringan mempohu mato, bikin sakit hati. Tante Lala pinjam bibir dong. Pinjam bibir, eh. Kita heran ini bibir ini pe stenga mati ini bibir kong ngoni mo pinjam-pinjam, ah. Ngoni pikir cuma panta ayam ini, ya. Saya minta apa kwa, lemong? Lemong, garpu dengan garam, ah. Ada, sayang? Oh iya. Ini sayang. Oke, makasih ya. Iya. Sayang. So mo live dia. Ayo, so mo live. Guys, Tante so mo live di TikTok, oke? Coba dulu, eh. Guys, Tante Lala. So butul, so, oh, ini bang baru kasih mati. Oh, iya. Oke. Tunggu dia break ya. Iya. Tante Lala ka Ampana. Yang mar jo yang itu, yang kita mo pake TikTok jo itu. Kita mo pake TikTok jo itu. Kasih yang live di TikTok dulu. Pajang. Isi jo rabu-rabu. Sekarang Tante Lala mau mencicipi kuah Bugis ya, sayang ya. Tante Lala gaga de pe garis gini. Ih, gaga sayang ini. Ini jembatan Siratal Mustaqim ya, sayang ya, baru habis dibangun ya. Baru habis dibangun. So nyanda tahang Tante Lala, Tante Lala so lihat-lihat ini banyak sekali tetelan-tetelan ya, sayang ya. Banyak sekali tetelan-tetelan di sini ya. Karena memang Tante Lala, berapa hari ya? Karena memang Tante Lala 2 hari ini ya, 2 hari ini Tante Lala belum melaksanakan sunatan Rasul, makanya Tante Lala kekurangan cairan ya, kekurangan hormon ya. Dan ada kangen-kangen dengan tetelan-tetelan ya, sayang ya, makanya Tante Lala makan kuah Bugis Gorontalo karena memang posisinya Tante Lala sekarang di Gorontalo, sayang. Garam, lemon, kita heran. Oh, sudah ya, sayangku, cintaku, I love you-ku padamu. Iya, live di TikTok. Apa ya? Get more fish with the live shopping ranking. Kasih kita ini tahu ini apa ini bahasa-bahasa. Ah, selamat datang di TikTok. Iya, asik. Semuanya bisa hotspot sih. Hotspot, hotspot, kasiang kita heran hotspot. Sudah. Itu iPhone satu so mo suruh isi, apa kang? Kartu jo yang kotoran pulang. Bungkus Tombatu Mitra, eh, halo Meiti Sumayo. Tante La makan jo, iya sayang makan. Tapi tunggu, belum ada lemong. Tunggu, tunggu lemong Tante La, tunggu sayang, sabar, ih. Kita mo ceke ngoni yang repot, ha? Kita mo ceke ngoni yang repot. Apa kabar? Ih, halo sayang, iya penonton TikToknya Tante Lala. Apa kabar untuk kalian semua pada siang hari ini yang tentunya cuma di Tante Lala punya. Terima kasih untuk Nurul ya. Wow. Terima kasih untuk Nurul yang sedang mengirimkan cinta, yaitu I love you sama Tante Lala. Makin cantik, iya sayang, makin cantik. Harus kapan hamil tana? Tidak usah kamu tanya-tanya kapan hamil. Saya baru habis brojol, setang. Saya baru habis brojol, ha? Kamu suruh saya naikin-naikin lagi, ya? Kamu suruh saya untuk bunting-bunting lagi, ya? Pica-pica ketuban lagi, kamu suruh-suruh saya untuk bunting lagi. Tante La cantik, iya dong sayang, makasih. Tante Lala minta do ya, belum depe waktu setangnya. Iya, halo. Hah? Iya, iya, belum Pak, masih ada sementara ba live saya nanti ya, iya. Masih ada ba live, iya. Acara apa ya? Ibu-ibu da undang maksudnya. Ibu-ibu da undang, kita heran ngoni ada ba undang pa kita, ngoni ada ba undang di mana? Di sini kita lagi makan, eh. Di mana itu dorang bilang itu ibu-ibu da undang, maksudnya arisan? Itu sana tadi. Sen, ih, mana Tante Lala pe garpu dengan lemong deng garam? Siapa yang datang bilang? Itu om tadi. Ibu-ibu da undang, mesti undang di mana, eh? Hah? Mau apa? Oh. Orang dapat live mau undang, eh, nah. Oh, dan apa lihat Tante Lala? Oh, iya, so mungkin. Ah, makanya Tante langsung. Oh, makanya. Ya, semua ada so banya orang ini, kang, kita kok. Ini no yang kita benci sekali. Mo makan di rumah makan, kita heran ada mo cari, mo cari. Iya, terima kasih untuk Anggrek ya. Iya, terima kasih. Mohon maaf sayangnya, saya tidak bisa kelihatan-kelihatan tadi karena banyak sekali yang mengundang-undang saya di sini. Ah, daya tariknya Tante Lala itu semakin kuat. Atau mau makan di dalam, alhamdulillah. Tidak? Di dalam kong ada meja ya. Ada setengah lah. Mesti setengah mati dong Tante Lala kan. Oh, iya. Ba live begini kong. Tante Lala, saya minta kok lemong dengan apa ada? Lemong dengan garam, sayang. Ya, makasih. Langsung lebih banyak orang ini. Eh, ya, halo, Batu Bara. Iya, terima kasih, Batu Bara. Wuh, terima kasih untuk sponsor-sponsor untuk tek-tek layarnya. Halo, Anggrek. Iya, makasih. Ada Marcel di sana. Makasih untuk kalian semua yang sedang bergabung, ya. Alhamdulillah, 5600, ya. Empus, Empus, Empus. Makasih untuk Empus, Pus. Zeraha. Iya, makasih untuk Zeraha. Riflower, Riflo, Riflo. Jaja, ada Jaja dan Tia Kulp, ada Kalbel. Huh, kita ada Lala, ya, makasih untuk Lala. Wuh, TikToker, halo untuk TikToker, Tia Klub, makasih. Alhamdulillah, rezekinya Tante Lala lagi hadiah pertama dari Ibu Guru, makasih. Halo, Kalbel, nasi putih, iya, sayang. Ah, kapan Aulia punya adik, ya? Kenapa kalian minta-minta Tante Lala sini supaya cepat bunting, ya? Kita heran. Pia-Pia ya, Siti Har, ya, makasih, Lis Danita. Iya. Iyo, Almasari, ya, makasih. Tante Lala di mana ini dang? Sudah jo tanya-tanya setang, ya. Belum riki kelar makan ngoni so mo, belum riki kelar makan ngoni so mo serbu pa kita, ya, kita heran. Ya, makasih untuk Batu Bara ini ya, Siti Har. Ya, makasih. Kenapa nama-nama di TikTok ini tidak lengkap-lengkap, ya? Apakah orangnya sekarang lagi cacat-cacat, ya? Apakah yang nonton sama Tante Lala semuanya cacat? Soalnya namanya tidak lengkap-lengkap, sayang, ya. Ya, terima kasih untuk, banyak sekali. Makasih, sayang, ya. Oke, guys, ini dinamakan kuah Bugis, ya, kuah Bugis Gorontalo. Alfian Linta sana lagi makan ayam geprek, ya. Alfian Linta lagi makan ayam geprek. Iya. Ya, terima kasih, sayang. Batu Bara siap, anjir. Astagfirullahaladzim. Uh, kita heran. Tunggu, guys. Iya, sabantar, ah. Tante lagi mau makan dulu, baru foto-foto. Uh, kasihan, belum riki selesai makan. Sadiki le satu kabupaten, dorang so mo serbu pa kita di sini. Tante Lala garis kening miring. Hah? Ini orang yang masuk neraka, ini orang masuk surga, sayang. Makanya di sini banyak sekali orang-orang yang kelakuan biadab-biadab, banyak sekali yang masuk neraka, sayang, ya. Kalian jangan ikut-ikutan, sayang. Oke, guys, kalau ini dinamakan kuah Bugis, ya. Kalau di daerah kalian mungkin ini dinamakan, kalau di Jakarta, ya, ini kayak konro, rawon, iya, konro atau rawon setan. Ah, kalau di Jawa ini rawon setan, sayang, ya. Iya, Zain ada dan Batu Bara, iya, Zain ada, iya, makasih. Makasih, sayang, saya makan dulu, ya. Iya, Lansgan, makasih, Lansgan, ya. Kombo-kombo dong, sayang, jangan cuma, kan itu jangan pelit, setang, ah, harus banyak berbagi sama Tante Lala. Sebentar lagi Tante Lala bagi-bagi giveaway. Ya, Jeri Caca Ci. Iya, makasih untuk, iya, 6N Malia. Iya, 10.900 penonton di TikToknya Tante Lala. Makasih, ya. Ibu Guru, halo. Ada Caca Cir dan Natur di sana. Makasih untuk kombo-kombonya. Dari Caca, makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Guys. Ari Hunter, mantap. Uh, Caca. Makasih. Caca Ci dan Ari Hunter, mantap. Tante Lala gigi biji lemong kwa, ha? Kalau musuh gigi, tuh kasih. Kalau musuh gigi biji hutu, ha? Baru itu boleh, sayang, ya. Ari Hunter, ya. Ari Hunter. Sama Caca Ci. Maaf, sayang. Saya makannya tumpah-tumpah biasa, ya. Banyak sekali mantan-mantannya Tante mengingat Tante Lala. Makanya saya itu makan itu selalu muncrat, sayang, ya. Ini daging, daging tetelan, ya, sayang, ya. Rasanya enak sekali. Ini dinamakan kalau di Jawa ini rawon setan, ya, sayang, ya. Kan ini daging-daging dari para setan-setan putar, ya, sayang, ya. Nah, makanya Tante Lala kalau dimakan ini dinamakan di Jawa ini. Iya, Ari Hunter dan ada Abdul di sana, ada Caca Cia. Terima kasih untuk Caca Cia yang mengirimkan, yang menginginkan kalung berlian. Iya, ada Batu Bara di sana. Wuh. Terima kasih, sayang, ya. Ari Hunter, ya. Ari Hunter, makasih, sayang. Kena di hutumu, sayang. Kena di tolormu, sayang, ya, makasih. Tante Lala gigi biji lemong kok, Tante. Kita mo susu biji lemong, saya tanya kamu gigi kan kena pe biji, ya? Kita masih sadang susu gigi biji lemong. Iya, Batu Bara di sana. Wuh. Ari Hunter sudah 200 lebih kombo-kombo, mantap, masya Allah sekali, ya. Tante, mana adek Tuna? Kenapa kalian permasalahkan marganya? Itu Alfian Tuna dan Aulia Tuna, tidak mungkin, tidak mungkin Alfian Kuda, tidak mungkin Alfian, ya, Ari Hunter, ada Nanat. Makasih untuk Nanat, ya, Ibu. Masya Allah sekali, ya, Ari Hunter di sana. Oke, itu tuh saya semat-sematkan dulu, ya. Kalian jangan cuma numpang pipis, ya, jangan cuma numpang pipis. Jadi di sini wajib kalian untuk beli-beli dulu segala macam apa yang Tante Lala sematkan di sini, ya. Tidak apa-apa kalian mampir-mampir saja di TikToknya Tante Lala, ya. Terima kasih, Ari Hunter. Nayagi, makasih. Halo, Naya. Kombo-kombo, makasih. Halo, ABG, makasih. Tu bibir tu dia Tante Lala. Kenapa dengan bibirnya Tante Lala? Apakah ada yang salah? Ya, sayang, ya. Ini daging tetelannya bukan main sekali, ya. Iya, terima kasih untuk Batu Bara. Wuh. Batu Bara yang sedang mengirimkan. Iya, ada ABG di sana sedang kombo-kombo, makasih. Jangan lupa promosi. Halo, tentang rentalnya. Iya, sayang, terima kasih, Tante Lala OTW no, Tante Lala bayar tuh. Terus OTW kamari. Mumu oe. Kenapa dengan mumu oe-nya Tante, kita herong ini subem? Dia gelanggang, sayang, gelanggang Tante Lala. Jadi cepat-cepat mo makan. Dorang so mo serbu pa Tante Lala di sini. Iya, Ari Hunter, masya Allah. Wuh, Ari Hunter. Iya, 300 lebih, ya, sayangnya, kombo-kombonya, ya. Makasih. Ada ABG juga di sana sudah 100 lebih, ya. Iya, terima kasih untuk Cipi. Cibi-cibi, ya. Iya, ada Rizky Rizky. Kenapa ini Rizky mau minta VCS, ya? Kita kira ini Rizky Rizky mau minta VCS sama Tante Lala. Tidak menerima open-open VCS, ha. Kalian itu harus punya perasaan karena di sini ada Alfian Lintah, ya. Bukan Alfian Kuda, ya, saya, bukan Alfian Kuda. Mantap, ya, ABG, Ari Hunter, yang Ari Hunter sudah 400 lebih kombo-kombo yang mantap. Masya Allah sekali, ya, untuk Ari Hunter. Tunggu, guys, Tante makan dulu, ya. Tante makannya ini di gelanggang, ya, sayang, ya. Enak sekali. Iya, sayang. Ini just tinggal batar, ya. Iyo. Rasa bersyukur katu Tante Lala sudah rame juga, ya, di sekarang ini live-nya Tante Lala. Iya, ABG sudah mencapai 200 lebih, ya, kombo-kombo, ya. Masya Allah sekali untuk ABG yang sedang mengirimkan cantik dan mengirimkan, si Ari Hunter mengirimkan es krim. Wuh, 500. Mantap. Mantap untuk Ari Hunter. Masya Allah, ya. Mantap. Makasih untuk Ari Hunter. Ini, sayang, ya. Enak sekali ya. Ini rawon setan. Bisa juga dinamakan dengan konro ya. Sayang, Tante Lala, iya, ABG 300 lebih, Muhammad mencapai 400 lebih dari ABG. Cantik. Dan Ari Hunter. Tunggu, guys, ya, kasihan kita heran. Jadi, sini Tante akan bercerita dulu, ya, karena memang Tante di sini lagi kekurangan hormon. Ini ada daging-daging untuk bisa menambahkan stamina, ya. Ya, seperti ini ya, sayang, ya. Iya, terima kasih untuk Ari Hunter yang sudah 600 lebih, ya. Masya Allah sekali untuk Ari Hunter. Iya, ABG sudah mendekati sampai 500. Masya Allah. Wuh. Bebe, tentu ke Tante Lala. Enak sekali, sayang, ya. Kalian itu di sini jangan cuma numpang pipis, ya. Jangan cuma numpang pipis. Kalian itu wajib follow akun barunya Tante Lala, ya. Karena di akun satu itu Tante sudah nggak bisa live lagi, sudah dihapus, apa, fitur live-nya di situ sudah dihapus. Nah, Tante Lala melanggar udah empat kali pelanggaran. Ya, makanya tidak dikasih ampun. Tapi di situ video review masih bisa diposting. Iya, Ari Hunter sudah 700 lebih, mantap. Masih bertahan Ari Hunter di sana, ya. Wuh. Iya, ada Minin yang sedang menyusul dengan es teh. Mantap. Dengan dilengkapi dengan Ari Hunter, yaitu memberikan es krim sama Tante Lala, ya. Makasih. Iya, aku mau berak, nah, bisa tandingan orang di CK. Iya, terima kasih untuk nasi kuningnya, sayang, ya. Makasih, ya. Siapa itu yang komen-komen aku lagi berak, ya? Tidak ada etika, ya, tidak ada etika. Masa kamu mau berak, mau bikin perkedel di WC, silakan. Tapi jangan pernah komen-komen di sini sama Tante Lala. Kita heran orang-orang yang mesti kamu dapat masih di leher, ya. Sudah, sayang, coba lihat. Batu bara. Wuh. Ari Hunter, 800. Mantap. Kan main ni Ari Hunter yang ini. 800 lebih depe combo-combo. Ya. Anaknya di mana, Bun? Saya sudah pindahkan KTP Alfira. Aulia, Rafathar, saya sudah pindah KTP asalnya. Iya, ya, Masya Allah sekali, Ari Hunter sampai 1000, ya. Mudah-mudahan mencapai 1000, ya, mantap. Terima kasih untuk Ari Hunter, combo-combonya, sayang. Wow. Mantap sekali, ya, sayang, ya. Bentar, minyak lintah masih ada. Untuk sekarang ini minyak lintah sudah kosong. Kemarin-kemarin lagi ready. Tadi lagi, sekarang kosong. Karena memang Tante posisinya di Gorontalo, ya. Terima kasih Ari Hunter dan ada Mutiara di sana. Wuh. Ari Hunter memimpin dengan hampir mencapai 1000, ya. Masya Allah. Apa dulu? Sampai di mana tadi, ya? Sampai di mana? Iya, sampai di Gorontalo. Tante di Manado, baru-barusan ada pulang di Manado itu hanya khusus untuk mendoakan para almarhum dan almarhumah, ya. Sedang melakukan doa arwah, iya, 900 lebih. Iya, sudah mau 1000. Iya, 908, 909. Iya, 999, 1000. Wuh! Makasih Ari Hunter. Wuh! Terima kasih Ari Hunter, mantap ya, Masya Allah sekali ya. Ada yang bilang-bilang di sini, "Tante Lala, kenapa sih teriak-teriak, selalu teriak-teriak, cuma dikasih begitu?" Ih, kalian tidak tahu. Baru-baru Tante Lala cairnya di TikTok itu berapa ya? Hampe ya, 3 juta lebih ya kalau ndak salah. Heeh. Ya, karena memang alhamdulillah, kalau orang sudah dikasih itu, walaupun berapa orang cuma ngasih kita sponsor atau support dengan cara, apa tu depe nama? Itu sama, ya, es krim sudah 1000 lebih. Itu kalau ditotalkan dengan uang, itu kalian pasti akan cair, sayang. Iya, makasih. Wuh, ada Monik di sana dan Ari Hunter. Makasih untuk kalian, ada Lia juga di sana. Masya Allah sekali. Makasih untuk kalian ya, sayang ya. Oh iya, tadi sudah sampai di minyak lintah ya. Untuk kalian yang ingin memperbesar, apa, kelamin Anda, tidak usah lagi kalian menanya-nanyakan minyak lintah ya. Kalian beralih saja ke minyak kuda ya, karena sebentar Tante Lala akan live bersama papa mantunya Tante Lala ya. Papa mantunya Tante Lala itu yaitu papanya Alfian. Dia pengusaha minyak kuda ya, sayangnya. Jadi kalian kalau mau pesan minyak kuda, cus saja, sayangnya, langsung saja pesan dulu sama Tante Lala di sini. Nanti akan ada proses untuk pengiriman. Ya, ya, terima kasih untuk, wow, 1185. Wow, terima kasih untuk Ari Hunter. Terima kasih untuk Ari Hunter. Ari Hunter, makasih ya, sayangnya. Insya Allah banyak rezekimu. Amin. Pokoknya segala macam aktivitas dan urusanmu, Tante Lala doakan. Insya Allah semuanya lancar-lancar ya, sayangnya. Amin. Ya, ada Sianida di sana. Kenapa sih? Kenapa, Pak? Di TikTok ini ternyata ada racun juga ya. Iya, Sianida, terima kasih untuk Sianida. Iya, untuk kalian yang ingin memperbesar kelamin ya, silakan untuk kalian yang pesan. Kalian bisa langsung konsultasi masalah ukuran ya untuk para bapak-bapak. Masalah ukuran besar dan ukuran panjang kalau ada kesulitan. Silakan kalian bisa langsung hubungi saja Tante Lala karena memang Tante Lala sekarang posisinya di Gorontalo. Karena di sini kita akan membuka cabangnya itu perusahaan minyak lintah dan perusahaan minyak kuda ya, sayangnya. Iya, Irfanto, makasih. Makasih untuk Irfanto. Ada Ashifaula di sana ya, makasih. Irfanto, wow, cancer di sana, iya. Makasih, Irfanto. Dan kenapa sih anak-anak ya, ini anak-anak yang bikin apa ya? Tante Lala mo kirim di panti asuhan ngoni, eh? Eh, Tante Lala mo kirim di panti asuhan ngoni, eh? Kirim jo. Kita heran sampe pe bibit-bibit ini. Ya, terima kasih untuk kacamata Vanessa dan Irfanto di sana. Iya, 100 lebih ya. Ya, oke guys. Di sini Tante Lala bilang untuk kalian, sudah sampai di, iya, sudah sampai di, ya, karena memang di sini Tante Lala akan bangun cabang perusahaan lintah. Iya, terima kasih untuk Minin ya. Iya. Grosir P. Iya, makasih. Kenapa nama-nama di TikTok ini sungguh tidak lengkap ya? Apakah mereka di sini nonton Tante Lala itu lagi cacat-cacat? Ya, dan bukan cuma untuk perusahaan minyak kuda, bukan untuk perusahaan minyak lintah. Di sini juga Tante Lala membuka cabang untuk perusahaan minyak kuda. Jadi untuk para bapak-bapak yang ada kesalahan teknik sama kelaminnya, bisa dibawa langsung saja ke cabangnya Tante Lala ya sayangnya, ke perusahaannya Tante Lala ya. Nanti ada Tante Lala dengan menggunakan bonus yaitu ongkos pemijatan ya sayangnya. Sudah bonus ongkos pemijatan ya untuk memperbesar kelamin Anda ya bapak-bapak ya. Kenapa alisnya Tante Lala separuh, ha? Biji telemu di mana sayang? Botol telemu di mana? Biji hutumu di mana? Ini alisnya Tante Lala ini lengkap sayang, ha? Alisnya Tante Lala ini lengkap sayang ya. Tidak pernah pakai. Iya, terima kasih untuk Anak School. Iya. Resti dan Fire, makasih ya. Ilham dan Resti, iya, makasih sayang. Ya, kamu bilang ini, kenapa alisnya Tante Lala itu cuma sebelah? Kita heran, ish, ish, ish. Kita heran ini ayam, ayam. Ish, ish, ish. Ya apa? Kita heran dia mau iko ba live deng kita, eh. Kita heran dia mau suka iko ba live deng kita, nana wau. Guys, enak sekali ya guys ya. Ada teripang-teripang ya, sayangnya, ada teripang-teripang. Minta-minta VCS ya. Oke. Ti Aulia pe rambut so bersih, muka pe glowing ini. Kasa, iyo katu Tante Lala mau bacerita sadiki tempo. Yang bilang-bilang Tante Lala pe anak bagini-bagini, kemarin da dapa buli Tante Lala, cuma kata ba urus Tante Lala pe barang mas kontu anak. Eh, setang-setang putar, ngoni inga, eh, kita mo kamana-mana nda pernah bawa kita pe anak. Iya, terima kasih untuk kamu. Iya, terima kasih. Eh, ngoni pe setang-setang putar. Kita selama mo kamana-mana kita nda pernah bawa kita pe anak, ne, setang, eh. Itu nanti Tante Lala pulang, baru itu Tante Lala lia kiapa de pe rambut sama deng Master Gimbal. Kong itu ngoni bilang ada doi ko nyanda mo ini Tante Lala pe apa? Ada doi ko nyanda mo beking itu Aulia pe akika ya, ngoni pe setang-setang putar. Kalo kita belum mo beking, kiapa? Ngoni pe urusan kalo kita belum mo beking ta pe anak pe akika, kiapa ngoni mo pusing setang, eh? Kita mo beking sekalian satu kali deng Rafa pe ulang tahun. Supaya orang nyanda membanding-bandingkan anaknya Tante Lala. Kenapa cuma dibikin meriah akikahnya Aulia, tapi tidak, apa, sunatannya Rafa itu belum sunat, setangnya. Jadi lagi tunggu Rafa itu mau sunat, baru saya bikin sekalian sama akikahnya Aulia ya. Kalian bilang-bilang, "Oh, di sini juga saya di sini sibuk, bukan cuma urus-urus komentar-komentar netizen yang tidak berfaedah itu." Kasih, kenapa lagi ini? Kita heran tadi, kemarin Tante Lala pe apa? Kita heran kemarin Tante Lala itu apa? Dibully ya? Hah? Kita heran dorang itu, dorang bully Tante Lala pe anak. Dong bilang so nya pernah mandi, tidak pernah pakai sampo, ha? Ngoni sila ngoni pe setang-setang, eh. Sabantar ko Tante Lala ba live, kalau mo dapa lia kari depe kodo, eh, mo dapa lia kari lagi depe kodo, mo ada apa? Beng lagi di Facebook ya, setangnya. Ah. Kita heran dorang angka-angka teru kita pe anak bagini, dorang bawa-bawa lagi kita pe barang mas, ha? Ngoni pe setang-setang putar kan tadi orang-orang cari-cari kita pe kesalahan, mangiri deng kita ada barang mas to, eh? Ha? Kita pe anak belum tasunat, jadi Tante Lala beking satu kali dengan Rafathar, ne? Ngoni pe kira di Manado ini abis beking Aulia pe pesta, terus mo beking lagi Rafathar pe sunat, ha? Kita mo beking satu kali setang, supaya di sini tidak ada yang bilang-bilang, "Oh, Tante Lala membanding-bandingkan acara, cuma Aulia pe ini terus Rafanya belum disunat, ha? Masa Aulia sudah diakika terus Rafathar hutunya belum dipotong, ha?" Kalian ini memang otaknya di mana, eh? Cari-cari kita pe kesalahan. Balik kita ndak, kalau Tante Lala mo komen cuma jadi lebe panjang, lebih baik kita bage di live. Kita heran ngoni, orang mo ada barang mas ngoni angka-angka teru kita pe barang mas, ha? Ada pake deng ngoni pe doi, ngoni pe setang-setang putar, ha? Kita heran mana ini, eh? Kita heran ngoni, eh? Beking kita toto fore supaya ta mo ramas di batang leher pa ngoni, ngoni angka-angka teru kita pe anak, dia ndak mandi, ndak pernah mandi, cuma urus-urus kata barang mas, ngoni pe nene moyang deng ngoni, eh? Ngoni pe setang-setang putar. Iya, terima kasih untuk Azen Ada dan Ciprut, iya. Terima kasih ya sayangnya, eh? Tante Lala, berapa semangko itu makan? Tidak tahu setang, eh? Ngana datang kar, ko ngana datang cari sandiri, eh? Ngana datang tanya sandiri, eh? Kita heran tu, kita mo berantas tu ibu-ibu ada babasuara-babasuara. Kita pe anak depe rambu bagini, bagini, eh, ngoni pe setang-setang putar, ngoni pe kira kita ada suruh jaga tu anak pa orang, eh? Kong kiapa kita mesti pi pangge bakalai pa itu orang-orang yang ada ba urus kita pe anak, ha? Hah? Kita heran kong ngoni angka-angka teru kita pe mas, cuma urus-urus barang mas, ha? Eh, kita juga kasana kamari ada urus-urus kita pe doi, kita pe harta-harta for kita pe anak, bukan urus ngoni pe mulu-mulu sundal itu, eh? Kase so toto fore kita, eh. So toto fore Tante Lala, eh. Rasa Tante Lala mo ramas di batang leher itu yang ada bakumen-bakumen kemarin, eh. Hahaha, kita heran ngana, kenapa ngana cuma tatawa setang, eh? Ngana pikir ada yang lucu, ah? Jangan marah-marah to. Ini ada, dorang bawa-bawa kita pe anak, dorang bilang cuma urus-urus kong Aulia tidak banyak duit, kata Aulia tidak di, napa tu mayat-mayat sama so tabangun. Iya, banyak yang bilang di situ yang mana Tante Lala duitnya banyak tapi tidak bikin, apa, tidak akikah anaknya. Maksudnya bagaimana ya, dorang bilang-bilang, dari situ Tante Lala pe nafsu sekali, rasa Tante Lala pi ramas di batang leher pa dorang satu-satu, eh. Mar laeng Tante Lala so blokir. Tante Lala mo lia ulang tu komentar, Tante Lala mo blokir pa dorang, eh. Dong bawa-bawa kita pe mas, eh, ngoni pe setang-setang putar, ngoni pe kira kita ada kasana kamari cuma ba apa? Ngoni pe kira kita cuma ada goro-goro bije, ada pe cukur-cukur kita pe laki pe sogo, ah? Ngoni pe kira kita cuma ada pe cukur-cukur ta pe laki pe sogo, ah? Kasiang. Hah? Kita heran ngoni, ngoni mo bicara-bicara. Ya, suaminya kenapa tanya? Suaminya kenapa setang, eh? Kita heran. Tante Lala cangkit. Iya, terima kasih sayang, eh. Kita heran ini orang-orang bacirita-bacirita tentang kita pe, ya. Tidak mungkin Aulia di akikah terus si Rafathar itu pestanya belakangan. Itu saya bikin satu kali ya. Aulia saya tunggu karena kenapa saya menunggu sampe Rafathar. Soalnya Rafathar juga kan mau ulang tahun. Jadi saya tunggu saja sekalian setang, eh. Pas kalau Rafathar 9 tahun, Aulia 7 bulan. Suka-suka wau dong setang, ah, suka-suka wau, ah, suka-suka wau. Kalau Tante Lala itu pengen buat acara kapan-kapan, itu bukan urusan kalian, ah. Kenapa kalian mau mencari-cari kesalahannya Tante Lala, terus ngungkit-ngungkit masnya Tante Lala, ah? Ini orang-orang yang memang sirik, ini tanda-tanda tak mampu, itu tanda-tanda orang sirik. Iya sayang, iya bukan. Tapi saya di situ malas. Kenapa saya jarang sekali, saya komentar satu kali saja jadi heboh, huh? Kasih lain kali Tante Lala so jaga blokir itu orang-orang dong pe setang putar. Tante Lala, berapa tu mas? So ditanya-tanya setang, kiapa, ada urusan apa? Tanya-tanya kita pe mas, ah? Ngana mo beli ta pe mas, ah? Ngana mo beli ta pe mas? Kita heran ni orang-orang